Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita kembali lagi hari ini bersama Ibu Rahimah ya, pelajaran bahasa Banjar. Nah, materi kita hari ini tentang iwak ya. Iwak. Huruf I, W, A, dan K. Iwak. Yang artinya dalam bahasa Indonesia, iwak itu adalah ikan. Mari sekarang kita mulai saja pembelajaran kita ya. Nah, di sini ada iwak ya. Iwak, lihat nih, iwak artinya adalah ikan. Kita lihat di sini ada gambarnya ya, gambar ikan. Nah, iwak dia ya. Nah, iwak ini artinya ikan. Asalnya ya, artinya dia berasal ataupun dia itu hidup di banyu. Banyu itu dalam bahasa Indonesia artinya air. Nah, selanjutnya iwak, iwak ikan artinya ya, ikan masak imbah disanga. Nah, imbah itu artinya setelah ya. Ikannya masak setelah disanga. Disanga itu artinya digoreng ya. Nah, selanjutnya iwak dimakan awan nasi. Iwak dimakan awan itu artinya dengan nasi ya. Nah, selanjutnya nah, jangan puluk makan iwak. Nah, di sini jangan puluk, puluk itu artinya banyak, jangan banyak makan iwak. Ini adalah kebiasaan orang zaman dulu ya. Nah, kalau sekarang kita diminta untuk lebih banyak makan ikan karena lebih banyak proteinnya ya, bagus untuk kesehatan dan juga untuk kecerdasan. Nah, di sini terus lagi berhati-hati tataguk tulang iwak. Nah, tataguk itu artinya tertelan. Hati-hati ketika makan, kalau banyak ikannya yang punya tulang-tulang kecil, nah itu hati-hati makannya, jangan sampai tertelan tulang iwak ya. Nah, kiranya alhamdulillah ya, sampai di sini dulu pembelajaran kita. Kita sambung lagi pada waktu yang lain ya. Assalamualaikum.